بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нилъеца цӀалула буго Мукъаддимату Ибну СалахӀ, нилъ щвана кӀиабилеб навгӀалде, кӀиабилеб навгӀалъул анкьабилеб танбигьаталде. السابع, анкьабилеб, قولهم, гьезул рагӀи буго: «هذا حديث صحيح الإسناد أو حسن الإسناد»-ила, абураб. دون قولهم, гьеб буго гьезул рагӀиялде щвечӀеб: «هذا حديث صحيح أو حديث حسن»-ила, абураб. Ай, цо пуланаб хӀадисалъул хӀукму кьунани, сахӀихӀул иснадила абун, ялъунани хӀасанул иснадила абун, гьединаб хӀукму кьураб хӀадисалъул даража бахунаро хӀадисун сахӀихӀан абун хӀукму кьураб хӀадисалде, ялъунани хӀадисун хӀасанила абун хӀукму кьураб хӀадисалде. Гьаниб батӀалъи щибха, сахӀихӀул иснад абунаниги, сахӀихӀ абунаниги? Гьаб, гӀалимзабаца абула, гьаб кӀиябго бугила мутӀлакъабги мукъайядабги. Ай, сахӀихӀул иснадила абунани мукъайядаб букӀуна, сахӀихӀила бидал мутӀлакъаб букӀуна. Мукъайядаб гьабураб мехалъ, сахӀихӀул иснадила абураб мехалъ, гьеб буго загьирияб куцалда доб хӀадисалъул синагӀа нилъеда лъалеб куцалда гьелъие хӀукму кьей. МутӀлакъаб къагӀидалда хӀукму кьунани, гьеб буго нилъеда гьеб хӀадисалъул батӀинияб къагӀидалда нилъеда гьеб хӀадис лъай. Ай, батӀинияб къагӀидалда нилъеда гьеб хӀадис лъайила абураб рагӀиялъул магӀна щиб? Гьелъул магӀна буго хафияб гӀиллаби нилъеда лъай. Гьединго иснадун сахӀихӀила абураб мехалъ пуланав мухӀаддисас, нилъеда гьелдасан бичӀчӀула, гьев мухӀаддисасда бихьана загьирияб куцалда гьеб хӀадис. Загьирияб куцалда гьесда гьеб хӀадисалда жаниб гӀилла батичӀо. Амма батӀинияб гӀиллаги гьесда лъаларо гьелъул бугищ гьечӀищали. Гьелъ цинги гьес абула сахӀихӀул иснадила абун. Амма цо-цо имамзабаца сахӀихӀул иснадилаги абун, батӀинияб мурадги бицуна. Мисалалъе босун, Насаияс абулеб гӀадин. Амма сахӀихӀила абунани, хӀадисун сахӀихӀила абунани, гьелъул магӀна буго гьесда гьелъул хафияб гӀиллабиги лъанила абуй. Хадуб, гьале гьаб сахӀихӀул, хӀадисун сахӀихӀ абиги, сахӀихӀул иснад абиги, мисалалъе босун, цо мухӀаддисас абунани, гьеб хӀадис сахӀихӀаб бугила абун, цинги гьениб хафияб гӀилла батанани, гьев мухӀаддисасда гӀайиб цӀикӀкӀун чӀвала. Амма сахӀихӀул иснадилаги абун, гьениб хафияб гӀилла батанани, гьев мухӀаддисасда гӀайиб чӀваларо. Амма хафияб гӀиллаги лъала букӀаго, цониги мухӀаддисас абунани, иснадун сахӀихӀила абун, гьеб буго гӀилмуялъе хиянат гьаби, гьединаб къагӀидаялда гӀалимзабаца абизеги абуларо. Хадуб гьаб истилахӀ, сахӀихӀул иснад или хӀадисун сахӀихӀила абураб гьаб истилахӀ, имам Ибну СалахӀида цебе цоги-цоги имамзабаца хӀалтӀизабула букӀана, мисалалъе босун, имам Насаияс хӀалтӀизабуна гьеб, гьединго имам ДаракъутӀнияс хӀалтӀизабуна гьеб, гӀемер гьеб лафз хӀалтӀизабула сахӀихӀул иснадила абун имам ХӀакимица. Хадуб абула буго Ибну СалахӀица: لأنه, щай гурони гьеб, قد يقال, абулила, «هذا حديث صحيح الإسناد ولا يصح», бегьулари сахӀихӀаб гьечӀила абун. Щай гурони, иснад сахӀихӀабги букӀун, хӀадис загӀипаб букӀине бегьула. Гьелъ цинги дол кӀиялдаго гьоркьоб батӀалъи гьабулила, абула буго Ибну СалахӀица, لكونه, гьеб сахӀихӀаб гьечӀила абула, لكونه, гьеб букӀиналъе гӀоло, شاذا, шадаб, ав ялъунани معللا, жинда жаниб гӀилла бугеб, къадихӀаб гӀилла бугеб. غير أن المصنف المعتمد, амма игӀтимад гьабулел имамзабаца, ай тӀахьал хъварал имамзабаца, منهم, гьездасан ругила, إذا اقتصر على قوله, гьеб рагӀиялда къокъ гьаби, إنه صحيح الإسناد абураб. ولم يذكر له علة, гьелъие гӀиллаги рехсечӀони, ولم يقدح فيه, гьелде къадхӀги гьабичӀонани, فالظاهر منه الحكم له, гьелъул загьирияб хӀукму буго гьелъие, بأنه صحيح في نفسه, жибго сахӀихӀаб бугила абураб. Ай, гьаб рагӀиялъул магӀна щибха? Гьаб бакӀалда Ибну Салахица нилъ кантӀизарула руго, мутааххиринаца гьаб калам букӀин мутааххириназе, мутакъаддиминазе гуреб. Гьелъ цинги абула буго гьаниб, мутакъаддиминаца цониги хӀадисалде абичӀонани, например, гьелъул гӀилла жо баян гьабичӀонани, мутааххиринаца гьеб хӀадисалъул хӀукму сахихӀаб букӀунила абула буго. Щай? ГӀиллаги гьадин абула буго гӀалимзабаца. Мутааххириназул хӀифз букӀуна. Ай, мутааххириназда цебе букӀуна кинабниги гӀелму гьезул беразда цебе. Цо хӀадис цӀалула бугеб мехалъ, гьезул бералде цебе бачӀуна кинабниги гьезул гӀелму. Амма мутааххиринав цо хӀадис цӀалулеб мехалъ, гьеб хӀадисалъул гӀиллаби ралагьун тӀахьаде балагьизе ккола гьел. Гьезда цо-цо батула, цо-цо батуларо, цо-цо тӀаде ккола, цо-цо тӀаде ккечӀого рукӀине бегьула, амма мутакъаддиминазул гьеб букӀунаро, мутакъаддиминазул хӀифзалдалъун букӀаралъул бералда цебе букӀуна кинабниги. Гьелъ цинги абула буго Ибну Салахица, гьениб гӀилла букӀарабани, гьеб гьез загьир гьабизе букӀана, гьеб загьир гьабунгутӀиялъ тӀоритӀел гьабула, гьелда жаниб гӀилла букӀунгутӀи. Но гьаниб Ибну ХӀажарица мугӀарада абуна Ибну Салахие, غير مصنف معتمد, гьале المعتمد, игӀтимад гьабулел мусаннифал Ибну Салахица мутакъаддиминал абула бугелъул, Ибну ХӀажарица абуна, цохӀо мутакъаддиминал щай дуб абулел, мутааххириналги гьелдего жанире ккола абун. Хадуб абула буго, لأن عدم العلة, щайгурунани гӀилла букӀунгутӀи, والقادح, гьелде къадхӀ гьабулеб жоги букӀунгутӀи, هو الأصل, гьеб бугела аслу, والظاهر, загьирги. ГӀиллаги къадхӀги букӀунгутӀи бугела аслуги загьирияб жоги. والله أعلم, Аллагьасда лъикӀ лъалила абула буго. Хадуб, гьаб бакӀалдаги Ибну ХӀажарица абуна, мугӀарада абуна Ибну Салахие, لأن عدم العلة والقادح هو الأصل ила абуна. Гьеб аслу, аслу гьечӀела абуна Ибну ХӀажарица. Щай, аслу букӀарабани, гӀиллаги гьаб рехсезе букӀинчӀела сахӀихӀаб хӀадисалъул или хӀасанаб хӀадисалъул правила рехсолеб мехалъ, ولا معللا ила абун, рехсезе букӀинчӀела абула буго Ибну Салахица. Доб рехсеялдалъун гьикее баянлъола бугела, добги букӀунеблъи, добдасанги бацӀцӀад гьаби аслу букӀин, цониги хӀадис сахӀихӀаб или хӀасанаб букӀине кканани. Амма гьениб Ибну Салахиде Ибну ХӀажарица мугӀарада абула буго жиндаго бичӀчӀараб куцалда. Амма цогиял имамзабаца абуна, гьалъул магӀна гьедин исала гьечӀела, гьале гьаб нилъеца абураб куцалда мутакъаддиминазул гӀилму додинаб буго, мутааххириназул гӀилму додинаб буго, долдеги бан абураб буго Ибну Салахица гьаб. Гьелъ цинги Ибну Салахил рагӀиялда жаниб ишкалги гьечӀо гьаб бакӀалда. Хадуб абула буго Ибну Салахица, الثامن, микьабилеб, في قول الترمذي وغيره, Тирмизиясул рагӀиялда жаниб, وغيره, гьев гурев цогияв имамасул рагӀиялдаги, гьану цогияв имам щивха гьани мурад? Ибну ХӀажарица абула буго, Бухари вугел гьани мурад, وغيره, ай Бухари. Гьединго Заркашиясги хъвала вуго. هذا حديث حسن صحيح. Гьаб хӀадис хӀасанаб сахӀихӀаб бугела абидал, إشكال, ишкал бугела. Щай? لأن الحسن قاصر عن الصحيح. ХӀасанаб хӀадис сахӀихӀалдасан гӀодобегӀанаб даражаялъул бугелъул, كما سبق إيضاحه, гьеб баян гьаби цебе ккараб гӀадин, ай цебе нилъеца баян гьабуралъул гьеб. ففي الجمع بينهما, гьеб кӀиябго жамгӀ гьабулеб мехалъ нилъеца, ай цо хӀадисалде гьеб кӀиябго хӀукму кьола бугонани, في حديث واحد, цо хӀадисалъе, جمع بين نفي ذلك القصور وإثباته, гьеб бугела, гьеб такъсир нахъе чӀвайги, гьеб такъсир чӀезабиги, ай гьелъул магӀна щиб? ХӀасанаб хӀадисалъул такъсир цо буго, кинаб? خف ضبطه. Гьев инсанасул забт цо дагьаб гӀодобегӀанаб букӀин сахӀихӀаб хӀадис бицунесулалдасан. Гьа, гьеб жо буго гьев инсанасул такъсирлъи. Гьеле гьеб такъсирлъи нахъеги чӀвала буго нилъеца, гьеб такъсирлъи чӀезабулаги буго нилъеца, حسن صحيح ила абидал. Гьеб кин букӀунеб абун суал бугоани бачӀина. وجوابه, гьелъул жаваб. Гьаниб имамзабаца батӀи-батӀиял жавабал кьуна, хӀатта имаму СуютӀияс анцӀила хадуб жаваб хъвала буго гьалъие. Нилъеца киналниги жавабал баян гьариларо. Нилъеца Ибну СалахӀил жавабги рехсун, гьаб бакӀалда гӀей гьабила. Амма гьелъул жавабал дагьалги гъварид къваригӀанани, имаму СуютӀиясул тӀехьалде нахъ руссине бегьула. وجوابه, гьелъул жавабги бугела абула буго Ибну СалахӀица, أن ذلك راجع إلى الإسناد, гьеб бугела иснадалде буссуна. فإذا روي الحديث الواحد بإسنادين, цо хӀадис кӀиго батӀияб иснадалда бачӀанани, أحدهما إسناد حسن, гьелъул цо иснад бугонани хӀасанаб, والآخر, цогияб иснадги إسناد صحيح, сахӀихӀаб иснад бугонани, استقام أن يقال فيه, гьебмехалъ абулела гьелде, إنه حديث حسن صحيح-ила абун. أي إنه حسن بالنسبة إلى إسناد, гьеб буго хӀадис хӀасанаб, иснадалъухъги балагьун, صحيح, сахӀихӀабги буго, بالنسبة إلى إسناد آخر, цогияб иснадалъухъги балагьун. Гьеб бакӀалда ишкалги лъугьуна буго. Гьа, гьаниб бачӀина буго, Ибну СалахӀил гьаб рагӀиялъе мугӀарада абула бугела абула буго цо-цо имамзабаца, имаму Тирмизияс цо-цо хӀадис حسن صحيح غريب لا نعرف إلا من هذا الوجه-ила абула бугел. Ай, хӀасанун сахӀихӀ гъариб абула, гъариб кинаб? Цо нухалдасан бачӀараб. Гьа, цо нухалдасан бачӀараб, цо бакӀалъан бачӀараб гъарибаб хӀадисалдеги хӀасанун сахӀихӀ абула буго гурищ имаму Тирмизияс абун бачӀуна суал. Гьелъие жаваб кьуна. Жавабги абула буго, имаму Тирмизияс гъарибила абун батизе бегьула нисбияб гъараба, мутӀлакъаб гъараба гуреб. Нисбияб гъараба кин букӀунеб? Нисбияб гъараба букӀуна, мисалалъе босун, гьаб хӀадис гъарибаб буго пуланав шейхасдасан. Ялъунани, гьаб хӀадисалъул матнуялъул гьаб иснад гьадинаб къагӀидаялда гъарибаб бугела. Гьединаб гъараба букӀине бегьулела абула буго. Ну, гьелде дандеги жаваб кьола буго, гьелде дандеги жаваб кьола буго, доба гьединаб къагӀидаялда цоцазе жаваб кьун рачӀина руго имамзаби. Хадуб абула буго Ибну СалахӀица: على أنه غير مستنكر أن يكون بعض من قال ذلك أراد بالحسن معناه اللغوي. Гьа, инкар гьабулеб букӀине бегьулареб жо гьечӀела, цо-цояца абураб рагӀи, хӀасанила абураб рагӀиялъул магӀна бугела лугъавияб магӀна, истилахӀияб магӀна гуреб, ай хӀасанун сахӀихӀила абураб рагӀиялъул магӀна лугъавияб бугела, истилахӀияб гурела абунела цо-цояца. Гьебги рикӀкӀадегӀанаб магӀна гьечӀела, инкар гьабулеб магӀна гьечӀела абула буго Ибну СалахӀица. وهو ما تميل إليه النفس, гьеб бугелан нафс жинде гьетӀолеб магӀна. ولا يأباه القلب, ракӀалъ нахъе чӀваланаги гьеб гьечӀела. Гьединаб къагӀидаялда абуна, Ибну Дакъикъ ал-ГӀидицаги абуна, гьединго Ибну Саидун Насасги абуна, хӀасанабила абураб рагӀиялъ магӀна бугела лугъавияб, истилахӀияб гуреб. دون المعنى الاصطلاحي الذي نحن بصدده. دون المعنى الاصطلاحي, истилахӀияб магӀна гуребела абун, хӀасаналъул магӀна, имам Тирмизияс хӀасанун сахӀихӀ абулаго, хӀасанила абураб рагӀиялъул магӀна лугъавияб бугела абула бугела цо-цояца. Гьебги инкар гьабулеб рагӀи гьечӀела. Амма гьез абула бугела دون المعنى الاصطلاحي, гьелъул магӀна гьечӀела истилахӀияб магӀна. الذي نحن بصدده, нилъеца бицунеб бугеб, فاعلم ذلك, гьеб нужеда лъае. والله أعلم, Аллагьасда дагьабги лъикӀги лъала. Хадуб абула буго Ибну СалахӀица, التاسع, ичӀабилеб, من أهل الحديث من لا يفرد نوع الحسن. ХӀадис гӀелмуялъул гӀалимзаби руго ифрад гьабулареб хӀасанаб хӀадисалъул. Ай кинаб къагӀидалда? ХӀасанаб хӀадис сахӀихӀалдасан батӀа гьабуларел. ويجعله مندرجا في أنواع الصحيح. Гьеб хӀасанаб хӀадисалги гьез гьабула сахӀихӀаб навгӀазда гъоркь. لاندراجه, щай, долъул сабаб щиб? Ибну СалахӀица абула буго, لاندراجه في أنواع ما يحتج به, щай гуронани гьеб хӀасанаб хӀадис жанибе лъугьунеб бугелъул, жиндалъун хӀужжа букӀунеб хӀадисалде. Гьецинги сахӀихӀаб хӀадисги хӀужжалъун чӀола, хӀасанаб хӀадисги хӀужжалъун чӀола, кӀиябго хӀужжалъун чӀола, гьецинги сахӀихӀалде гъоркье хӀасанабги рехана. Ва гьува загьиру мин калам ал-ХӀаким. ХӀакимил каламалдасан гьеб загьираб рагӀи бугела Аби ГӀабдилла ал-ХӀафиз фи тасарруфатигьи, гьесул ахӀвал-хӀалалъулъха. Ва илайгьи, гьелдего юмиу, гьетӀула вуго фи тасмиятигьи, цӀар лъеялдалъун китаб ат-Тирмизи. БилжамигӀи сахӀихӀ абун, ай билжамигӀи сахӀихӀила абидал, гьале гьаб жамигӀ ас-сахӀихӀила абула буго. Имаму Тирмизиясул дора гӀемерал хӀадисал хӀасаналги руго. Амма имаму Тирмизияс жамигӀу сахӀихӀила абун, сахӀихӀ абуна долде, гьаб сахӀихӀалде жанибе хӀасанабги инаб буго. Гьеб буго гьаниб абула. Гьединго ХӀакимицаги, СахӀихӀул ХӀаким, гьелцинги долде жанибе инаб буго хӀасанабги. Ва атлакъа хатӀиб Абу Бакр айдан гӀалайгьи исму сахӀихӀ. Абу Бакр хатӀибицаги гьединго абуна. Ва гӀала китабун Насаи, Насаиясул тӀехьги гьединго. Ай, гьел гӀалимзабаца хӀасанабелаги, сахӀихӀлаги абун, сахӀихӀалде гъоркье хӀасанабги ккезабула буго. Гьав гурел цогиял имамзабиги рехсана Ибну ХӀаджарица, мисалалъе босун, ХӀумейди, ГӀабдуллагь ибн Зубайр, Ибну Хузайма, Ибну ХӀиббан, гьел гурел цоги-цогиял имамзабиги рехсана Ибну ХӀаджарица гьале гьадинго сахӀихӀалде гъоркье хӀасан, сахӀихӀаб хӀадисалде гъоркье хӀасанаб хӀадис гӀунтӀизабулел. Гьединго руго цоги имамзаби хӀасанаб хӀадис загӀипалде гъоркьеги гьабулел. Нилъеца рехсана сон Абу Давудица абураб лафз, гьединго имам АхӀмадица абураб лафзги, гьелъул мурад хӀасанаб хӀадис бугела абуна гӀалимзабацаги. Ва закара ал-ХӀафиз Абу ТӀагьир ас-Силафи. Ал-Кутубул Хамса ва къал, ХӀафиз Абу ТӀагьир Силафияс щуябго тӀехьги рехсун абуна, وقال اتفق على صحتها علماء المشرق والغرب. Иттифакъ ккана гьел тӀахьал сахӀихӀал ругела абун, машрикъалъулги гъарбалъулги гӀалимзабазул. Ай кутубу хамса, нилъеда лъала Ибну Мажаги нахъе гьабун. Амма гьале гьаб бакӀалъ гьаб лафз Ибну Салахица Магълатаида хадуги вилъун хъвараб бугела абула буго Ибну ХӀажарица. Амма Абу ТӀагьир Силафиясул жиндирго лафз кинабха бугеб? Жиндирго лафз гьадинаб бугела абула буго Ибну ХӀажарица. وأما السنن فكتاب له صدر في الآفاق ولا نرى مثله على الإطلاق وهو أحد كتب الخمسة التي اتفق على صحتها علماء الشرق والغرب. Гьениб цинги ишкал гьечӀо. Ай, гьаниб иттифакъ ккарал гӀалимзабазул, Магърибалъулги Шаркъалъулги гӀалимзабазулги иттифакъ ккана гьеб сахӀихӀаб букӀин. Имам Нававияс абула буго, гьел гӀемерисеб, гьеб лъабабго тӀехьалда бугел хӀадисал, хӀужжабилъун чӀолел хӀадисал ругела. Гьеб бугела магӀна Абу ТӀагьир ас-Силафиясулела абула буго. Лъабабго сунанал щай имам Нававияс абурал, щайгуронани Бухариги Муслимги щибниги шакли гьечӀеб бугелъул, гьел абуна лъабабго сунаналила абун. Гьелцинги нилъеца цебеги рехсун букӀана, имамзабазул рагӀаби нилъеца лъикӀаб бакӀалде цӀала, гьезие гӀузруги батола, гьеб данде кколеб куцалда таъвилги гьабола, имамзабазул рахъалъан квешаб жо ракӀалдеги ккеларо. Хадув Ибну Салахица абула буго: «Ва гьаза тасагьул». Гьаб бугела тасагьул. Тасагьул бугела абула буго щай, лианна фигьа, щайгуронани гьелда жанир ругела. Гьел тӀахьаздаха. Ма саррахӀу бикавнигьи загӀифан. ЗагӀифаб бугела гьез жидецаго абураб. Абу Давудица мисалалъе босун загӀифаб бугела абуна, Насаияс загӀифаб бугела абуна, Тирмизияс загӀифаб бугела абуна, загӀифал хӀадисазде ишараги гьабуна. Мисалалъе босун, Абу Давудица агьлу Маккаялде рисала хъвалеб мехалъ, Абу Давудица абуна, гьениб шадидул загӀф бугеб хӀадис дица баян гьабилела. Ав ялъунани мункаран, мункараб хӀадисги бугела гьениб. Ав нахӀву залика, гьелда релълъарал мин авсафи загӀиф, загӀифал хӀадисал ругела гьенир. Гьелцинги гьел тӀахьазде сахӀихӀила аби, гьеб тасагьул бугела абула буго Ибну СалахӀица, рахӀимагьуллагь. Хадуб абула буго Ибну СалахӀица: «Ва саррахӀа Абу Давуд фима къаддамна риваятагьу гӀангьу». Нилъеца цебе баян гьабуна Абу Давудица сарихӀаб къагӀидаялда абураб жо: «Бинкъисами ма фи китабигьи ила сахӀихӀин ва гъайригьи». ТӀехь жиндирго бикьула букӀин жинда жаниб сахӀихӀабги сахӀихӀаб гуреб хӀадисалги жаниреги рачун. والترمذي, гьединго имаму Тирмизиясги, مصرح فيما في كتابه بالتمييز بين الصحيح والحسن, жиндирго тӀехьалда сахӀихӀабги хӀасанабги баян гьабизе бугела аби. ثم إن من سمى حسنا صحيحا. Хадуб, лъица цониги чияс хӀасанаб хӀадисалде сахӀихӀабила абунани, لا ينكر أنه دون الصحيح مقدم مبين أولا. لا ينكر, инкар гьаболарела, أنه, гьеб букӀинха, دون الصحيح مقدم مبين أولا, сахӀихӀалде щвечӀеб. Цебеккун нилъеца баян гьабураб сахӀихӀаб хӀадисалде щвечӀеб букӀунела хӀасанаб хӀадис, сахӀихӀаб хӀадисалде жанибе хӀасанаб бачананиги, ай кинаб къагӀидаялда, сахӀихӀалдеги хӀасаналдеги сахӀихӀабила абунаниги, хӀасанаб хӀадис сахӀихӀалде щвечӀеб букӀунела. فهذا, гьаб цинги гьединаб къагӀидалда бугонани, إذن اختلاف في العبارة. ГӀибараталда лафзияб хилаф бугела гьеб, دون المعنى, магӀнаялда щибниги хилафги гьечӀела. والله أعلم, Аллагьасда лъикӀги лъала. والحمد لله رب العالمين. Дица лъикӀаб бакӀалде цӀала. Гьезие гӀузруги батула, гьеб данде кколеб куцалда таъвилги гьабула, имамзабазул ракатлъан квешаб жо ракӀалдеги ккеларо. Хадуб Ибну СалахӀица абула буго: وهذا تساهل. Гьаб бугела тасагьул. Тасагьул бугела абула буго аб, щай, لأن فيها, щайгуронани гьелда жанир ругела, гьел тӀахьадаха. ما صرحوا بكونه ضعيفا. ЗагӀифаб бугела гьез жодецаго абураб. Абу Давудица мисалалъе босун загӀифаб бугела абуна, Насаияс загӀифаб бугела абуна. Тирмизияс загӀифаб бугела абуна, загӀифал хӀадисаде ишараги абуна. Мисалалъе босун, Абу Давудица агьлу Маккаялде рисала хъвалеб мехалъ, Абу Давудица абуна, гьениб шадидул загӀф бугеб хӀадис дица баян гьабилела. Ав яхунани منكرا, мункараб хӀадисги бугела гьениб. أو نحو ذلك, илда релълъараб, من أوصاف الضعيف, загӀифал хӀадисал ругела гьенир. Гьелцинги гьел тӀахьаде сахӀихӀила аби, гьеб тасагьул бугела абула буго Ибну СалахӀица рахӀимагьуллагьас. Хадуб абула буго Ибну СалахӀица: وصرح أبو داود فيما قدمنا روايته عنه. Нилъеца цебе баян гьабуна Абу Давудица сарихӀаб къагӀидаялда абураб жо, بانقسام ما في كتابه إلى صحيح وغيره, тӀехь жиндирго бикьула букӀин жинда жаниб сахӀихӀабги сахӀихӀаб гуреб хӀадисалги жаниреги рачун. والترمذي, гьединго имаму Тирмизиясги, مصرح فيما في كتابه بالتمييز بين الصحيح والحسن, жиндирго тӀехьалда сахӀихӀабги хӀасанабги баян гьабизе бугела аби. ثم إن من سمى حسنا صحيحا. Хадуб, лъица цониги чияс хӀасанаб хӀадисалде сахӀихӀабила абунани, لا ينكر أنه دون الصحيح مقدم مبين أولا. لا ينكر, инкар гьабуларела, أنه, гьеб букӀинха, دون الصحيح مقدم مبين أولا, сахӀихӀалде щвечӀеб. Цебеккун нилъеца баян гьабураб сахӀихӀаб хӀадисалде щвечӀеб букӀунела хӀасанаб хӀадис, сахӀихӀаб хӀадисалде жанибе хӀасанаб бачананиги, ай кинаб къагӀидаялда, сахӀихӀалдеги хӀасаналдеги сахӀихӀабила абунаниги, хӀасанаб хӀадис сахӀихӀалде щвечӀеб букӀунела. فهذا, гьаб цинги гьединаб къагӀидалда бугонани, إذن اختلاف في العبارة. ГӀибараталда лафзияб хилаф бугела гьеб, دون المعنى, магӀнаялда щибниги хилафги гьечӀела. والله أعلم, Аллагьасда лъикӀги лъала. والحمد لله رب العالمين. ХӀасанаб хӀадис сахӀихӀалде щвечӀеб букӀунела. فهذا, гьаб цинги гьединаб къагӀидалда бугонани, إذن اختلاف في العبارة. ГӀибараталда лафзияб хилаф бугела гьеб, دون المعنى, магӀнаялда щибниги хилафги гьечӀела. والله أعلم, Аллагьасда лъикӀги лъала. والحمد لله رب العالمين. والحمد لله رب العالمين.